Siamati kami, kam kalibubu kami kerina, aras puang kalibubu kami, Sunaji mergana. Jadi, man bandu kalibubu kami, man Yogi ras David, i ja bas perdalanen kegeluhen kita manusia, enda enggo itentuken Dibata kerina. Jadi enggo ndauh perjalanenndu. Kitik-kitik nari kena lahir i Bandung, mbelin i Timbanglawan. Em turi-turin geluh si dalini kena ras mama ras mami. Jadi bas enda kerina i bas perdalanen pendampingen mami, man kam kalibubu kami, em kap kam bas tergelar anak bas jabu Sunaji mergana, kena duana aras turangku kari, enda me lit mbelin tanggung jawab man kena. Mami e perlu denga pendampingen man bana, terutama bas doa. Selaku kita umat Katolik, mami e butuh doa. Semalna kita kalak Katolik, lit misa arwah. Nah, enda me perlu ipikirken kena, uga dalanna gelah banci sikerjaken. Jenda me doa yang sempurna menurut keyakinenta man Dibata. Jadi, bas enda perdalanen kena cukup ndauh, sada Jawa, sada Kalimantan. Jadi, atur kena uga waktuna maka banci enda terlaksana kari. Mama lanai bo terukurkenca se. Jadi kena dua ngenca. Kami anak beru menterindu siap i ja aturndu. Sa enda me tanggung jawab anak man orang tua. Bage pe sangkepna nggeluh kerina. Ia hanya doa nari ngenca. Labo perlu kita tiap wari ziarah, tapi doa. Nah, menurut keyakinenta, mami enda ia bas api penyucian. Perlu iangkat jenari aras dampingen doa, khususna anak i bas jabu, bage pe sangkepna nggeluh. Nah, jadi enda mohon renungkenndu enda, gelah banci pertendin mami enda tenang aras Dibata Bapa i surga. Jadi, man bandu, Ma, i ja bas perdalanen selama kam tading i Medan, khususna Timbanglawan Pasar 6. Kam mbelin-mbelin memang Timbanglawan, tapi perjuangenndu mere i Bandung. Pengalaman nggeluh enggo segala macam enggo alamindu. Maka jenda arap kami, Ma, harus kam mampu. Ula bagi si gundari dah kami. Kidah lemas gote naring dagingndu. Yakin kami kam mampu. Sebab kam beluh rusur ngatakenca man kami, bere-berendu, adi kita ndeher Dibata, pasti kita begegeh ngasep ndalani kegeluhen si uga pe nindu. Ah, mami ndai enggo seh perlajangenna bas doni enda. Enggo seh waktuna ia berkat ku Dibata. Jadi kelengen ngate Dibata nandangi mami enda sang kita gundari si nggeluh bas doni enda. Maka pasrahken mami enda berkat, Ma. Gelah perdalanen pertendinna pedas seh ku Dibata Bapa. Ah, jadi ja pagi ukurndu perlu teman, erlebuh kam man kami anak beru menterindu ras kita. Sebab kegeluhen enda kita seh waktuna harus kita berkat. La lit manusia si tading kekal bas dunia enda. Hanya nime waktu ras nigan. Ah, maka kita seh gundari gelerenndu. Kami ka mbereken kata gegeh man bandu. Seh ka keri waktuna bas kami, kam ka mbereken kata gegeh man kami. Maka bas enda, Ma, megegeh kam. Adi kami la ngasep mbereken kata pergegeh, kata apul man bandu. Dibata ngenca, alo kam nggit ngaloken kerna kai kata Dibata bas pusuhndu. Memang gundari la teraloken kita secara manusia. Sebab kam nge si kebenen kel. Sebab kam teman dekat aras mami enda. Bagi kalibubu kami duana Yogi ras David pe kebenen nge. Tapi lebih merasa kebenen nge mama enda. Ah, jadi enda me pesan kami anak beru menterindu, ya, sada arihndu, gelah i bas tanggung jawab, gia kula lanai rumah, tapi pertendin tetap rumah. Kai tanggung jawab kena duana, perlu ena inget kena. Kai keyakinenta, kai agamata, jalanken. Jadi ena me harapan kami, gelah banci seh bagi sura-suranta, Dibata pe tetap mendampingi kita. Jadi ena me kata kami bas kata anak beru menteri. Bas aku, arah aku sitik, tujuken ku mama, mama tengah, sabar kam ya, Ma. Waktu itu pun mama pergi sakit-sakit kam datang. Sehat-sehat kam, Ma. Jangan sakit-sakit. Itu juga untuk timpal kami, David dan Yogi. Sehat-sehat kam, Pal. Jangan lupa kasih kabar, telepon ke mama di kampung. Bage me arah aku. Bujur i bas kesempaten enda, man kam anak beru kami kerina la ipilih kami. I ja anak beru kami, la kam erlatih-latih lako ngepkep kami kalimbubundu. I bas si enda anak beru kami, Tuhanlah si mbereken pasu-pasu man bandu. Bantundu kal kami alu mehuli alu serta tutus atendu kerina. La lit kam si panjang punjuten, mbak ngepkep kami kalimbubundu. Bagem kerina kam anak beru kami. Jenari ndai enggo isehken kami man bandu anak beru tua kami, si kin pergatgat. Enda dekam, labo ipilih kami kam apai anak beru kami si pasna lang. I je kin pasna bage saja. Oh, ai. Ola kari kapndu ia, mama bage-bage bana, la bage, bage ka kin ia bentukna. Jadi ula kam, gelarna, sepanjang punjuten, bage bentukna. Jenari kerina man kam turang kekelengen kami, beru Sinuhaji, beru Tarigan, beru Perangin-angin, kerina kam turang malem kal ateku ibahanndu turang. La lit kuakap pandangen sitik pe ibahanndu. Sitik pe lang, rikut ras bebere kami kerina, numpak-numpak kam kerina. Jadi bagem anak beru kami, pisau ntelap kami, e tuhu-tuhu kal aku ngatakenca alu pusuh si la lit terganjangen kataken bujur si lain si deban, la enggo bage kubelasken man bandu. Di atas bujur nari enggo ibelasken man bandu kerina. Soalna la idah kami erlatih-latih kal kam kerina. Ngepkep kami kalimbubundu. Jadi bagem kuakap ia, i bas kami kalimbubundu pe mbuai nge ndai kesalahen ibahan kami man bandu. Tapi i bas kesalahen kami la inilaindu, la ipontenndu. Bage ka kin nge mama kuai, bage ka kin nge silih kuai, bage ka kin nge kerina ia atendu. Jadi alokenndu alu mehuli. Bage ka kin nge turang kuai atendu ka. Jadi bagem ning kami sitik, Tuhan si mbereken pasu-pasu kerina man bandu anak beru kami. Gelah kam pe sehat-sehat jenari ku lebe, gelah ngasup kam nampati kami i bas susah ras mesera. Bujur.